Ada yang begini. Saya Bapak ada su. Macam bagaimana? Macam bagaimana? Ikan, ikan. Ikan, ikan, ikan. Ah, ikan dari pagi, jadi. Ikan, ikan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Yesus memberkati. Eh, mantap. Ambil yang bagus saja. Mampiai sore. Ya, musik. Ya, yang depan, kita jalan, kita goyang. Operator menjelaskan untuk semua. Ya, lagu Evan untuk semua. Selamat tahun baru. Kembali semua di kelompok 1, 2, 3. Tambah ceria, tambah goyang. Amara Susu. Ba. Posisinya supaya semua bisa jalan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Beta tahan kelas R jauh ya. Ya tahan kelas R. Ah, kelas sampai besar sekali, aduh. Capek, kaki su capek. Olahraga terus ya, Pak Dokter, bagaimana ini? Selamat tahun baru. Selamat tahun baru.